Ya'ahowu ira talifusöma si so ba Danö Niha, iada'e mafuli matutunö khöda sambua maedo-maedo si no laröi khöda ira satuada meföna. Maedo-maedo da'a, ya'ia niha sabölö raya ba mboto Mazingö. Waö-waönia si mane da'e, meföna itema möi niha yöu, möi ira malu raya ba mboto Mazingö. Si hulö woni mofanö ira, lafa'anö balazora, la'ohe bolokhara, la'ohe doho, ba fefu khöra nasu la'ohe. Mofanö ira momöi malu raya ba mboto Mazingö. Me no larugi ba la'efasi khöra nasu. Lö udunö-dunö, lö uzara-zara, mato ma'ökhö ira wolohi, ba lö manö tosekhe ira. Irege ai dödöra. Ba lö göi laröi khöra asu, wolohi-lohi ohitöra. Itema so samösa niha raya ba mboto Mazingö, da'ö döinia Lawiti. Irongo-rongo nasu no mege, kau-kau nasu. Ihalö dohonia, ihalö belewa garinia, momöi tou, möi ia ikohi. Börö me ya'ia ono matua sabölö, lö ara. Ifoto manö lala, salio. Börö me abölö ia, no ikhamö gohitö nasu no ma'e khö niha boto yöu. Me no ikhamö, ihadro, ihalö ba ionoro möi ba mbara dalu. Iohe yomo. Me no irugi yomo, ihalö bulu gowi. Itötöwui ena'ö lö oroma. Börö ata'u ia, ma so dania niha solo'ö ya'ia. Me no awai itötöwui bulu gowi khönia, ilau dumadao, ibidi-bidi önia nafo. Niha yöu no ma'e lamane-mane, hana wa lari manö khöda asu no ma'e. La'ila wa no so zanagö ohitöra. Tohare ira lako'ö lahe, hezo so lumalö lahe zanagö ohitöra. Ba lafaigi-faigi göi do hezo so lumalö. Lako'ö-ko'ö, wa'i lako'ö-ko'ö, lako'ö-ko'ö. He ofeta lahe föna nora nomo Lawiti. Möi ira yomo lamane, "E Lawiti, ohitöma andre no mako'ö lahe. Ba me mako'ö-ko'ö lahenia andre, ofeta föna nora nomomö andre." Itema Lawiti, "Yö, hana? Haniha zanagö ohitömi?" Lamane niha yöu no ma'e, "Lö matötöi ndra'ugö Lawiti. Iza'i, me mako'ö lahe, ba ölö göi do, ofeta föna gahe nora nomomö andre." Aukhu khöda Lawiti moroi yomo, imane, "Böi möi töi-töi manö niha wanagö ohitömi. Na lö mofanö ami ba da'a, so nibunugu ya'ami. Ma omasi mi iba, ububunu ami." Ifangaha ia Lawiti, ihalö dohonia, ihalö garinia, "Hadia omasi ami?" Ifangaha, "Yu, hadia ubunu ami? Omasi ami da'ö, mofanö mi malö'ö." Niha boto yöu no ma'e mofanö manö ira. Lamane-mane dania ba gotaluara. So samösa ba gotaluara göi dania, imane-mane, "He tawai sawö'i, na tafatunö ba sebua-bua ba mbanua andre khöra. Hadia so zangila, haniha zatua mbanua khöra ba andre?" Lamane, "So, ba lau." Na si mane andrö, ba da möi ita khö zatua-tuara, khö zalaŵa mbanuara. Momöi khö zalaŵa mbanua, ofeta wa'ine ira ba nomo zalaŵa mbanua no ma'e, raya ba mboto Mazingö. Imane khöra zalaŵa mboto Mazingö no ma'e, "Yö, hana wa tohare ami?" Latutunö, lamane, "He amagu zalaŵa, ma'e so gohitöma. Ba döhö manö kau-kau nasu. Ma'ila wa so zanagö. No la'oloi'ö gohitöma. Ba me mago'ö lahe, ba ölö göi do, ofeta ba gahe nora nomo Lawiti. Ba no möi ndra'aga ba iwö tenga ya'o, ibunu i ndra'aga. Haiwaö wanema khöda amada salaŵa mbanua, ma satua mbanua raya ba Mboto Mazinö. Iwö böi mitöitöi manö nono mbanuagu ba gandre. Lö ta'ila haniha manö zanagönagö ohitömi ba mitöitöi manö nono mbanuagu ba da'a. Mi'ofanö ba da'a. Na lö mofanö ami ba sowö nono nasugu si no u'uri ba da'a. Ba na lö mifazaŵa ami iada'a, ba ufakuhui'ö ami. La'ila niha Mboto Yöu no ma'e lö lala. Mofanö ira. Ba dalu lala dania lafadunödunö lamanemane, "He dawai sa wolabo? Hewai sa ena'ö tola tahalö gohitöda andre?" So samösa dania ba gotaluara, no obou gahe. Iwö, "E, da'ufuli wö'i ndra'o ba mbanua Mboto Mazinö." Lau, "Ba hadia khöu ba da'ö?" Iwö, "Lö'ö. Da'ufuli ndra'o." Lamane khönia sato no ma'e, "Ba hadia nilaumö ba da'ö?" Iwö, "Na tarugi dania mbalö mbanuara, tahuhugö ba da'ö. Tamane ba da'ö dania hiza yo mohenga afo sanagönagö." Lau, "Ba ibunu ita dania." "Iwö böi, migo'ö manö ine ndra'o." Fao wa'ine khönia sato no ma'e. Larugi mbalö mbanua. Me larugi mbanua, la'erai. La'endrongaigö ira wanguhugö, lamane, "Hiza yo mohenga afo sanagönagö." Irongo salaŵa mbanua Mboto Mazinö no ma'e hö. Imane, "Iö, haniha zanguma'ö andrö? Ai mikaoni ira khögu." Ifakaoni'ö khö nono mbanua. Me no ifakaoni'ö khö nono mbanua, ofeta yo mbanua. "Iö, ha'uga gömögu khömi." Iböbö gahe mbawi wa'ine amada henga afo. Salaŵa mbanua raya ba Mboto Mazinö. 12 nga'e, owena ibe khö niha Mboto Yöu no ma'e andre. Si tobali famu'a gohitö niha Mboto Yöu si no itagö Lawiti. Hadia geluahania maedomaedo da'a? Mege no tarongo ba waöwaö maedomaedo da'e. Lawiti sanagö ohitö niha yöu. Ba me laŵa'ö khönia faoma si sökhi, lö möi ba dödönia da'ö. Lö masu ba akhania da'ö. Ba lafatunö göi khö amada salaŵa mbanua, lö göi itema amada salaŵa mbanua da'ö. Hadia nilau khönia mangawuli? Lahuhugö ua ia. No si mane da'ö talifusö. Itaria khöda iada'e, eluahania tenga ha meföna alua si mane da'a. So niha gandrö, laŵa'ö khönia si sökhi, ba lö mangamanga möi. No danidani fö. Andrö asese laŵa'ö khöda ba gamaedola talifusö. Lamane, "Okiri nihu gogowaya mohulu mbawa nasese. Akha ye uhalö, akha ye ube, ba tebura ua zohunö gaelegaele." Möi ye dania talifusö. Sökhi ye dania talifusö. Ba oköli ua giloda ba tölötölöda, owena manga möi, owena sökhi. Hadia zi sökhinia imena talifusö? Lamanemane ba gamaedola satua, "Homo belu gi'a, homo belu damo, da'e sibai zomasido, ono gausö ba wanibo." Hadia geluahania talifusö? Lö marase ita wanguma'ö khönia. Eluahania, khöda ero samösana ita. Da tahalö khöda, tafanandrösa ia ba wa'aurida. Da'ö wa lamane khöda ba gamaedola satua, "Halö khöu si halö, na ö'ila öhalö. Ba doro khöu si dodoro, na ö'ila ödoro."